بنا رب العزت نا عظیم انگا پن آن۔ عزت مند آ ہروک آک، اسہ کسہ سے تو نما خذمت اٹی حاضر مسن۔ کسہ نا بابت اٹ ننے ننا مہروان آک، ہروک آک، پسند کروک آک سلاہ مشورہ تسنو کہ کال کرینو کہ گڑاس کسہ نا کمی لگک ننے فطرت ٹی وی آ۔ تو نن سوچان کہ بھاز گچینو سلاہ سے، مشورہ سے۔ تو نن کسہ نا کنڈا بسنن، داکا پد انشاءاللہ کسہ نا اسہ نن سلسلہ شروع کرین کہ ننا خلقی آ کسہ غاک اریر، حقیقی آ کسہ غاک اریر، فکشن ارے، یعنی مختلف قسم ئنا کسہ غاتے ہرافتے ٹی کلہو ئس ڈکوک مرو، نصیحت ئس ڈکوک مرو، جوانی ئس ڈکوک مرو کہ ہرا ننا معاشرہ کہ اوٹی کلہو ئس جوانو مرو، تو ضرور نن نما مونا اودے تخسا کینہ۔ ببو کہ ہرا کسہ نا کہ ای گپ ءِ کریٹ، او اسہ حقیقی ءُ کسہ ئس۔ کسہ دا وڑ ءِ کہ اسہ ورنا ئس کہ ہراسٹ ودی مس جنوبی افریقہ ٹی۔ دا کہ ارے 1960 ئنا گپ ءِ۔ کتاب نوشتہ کیک۔ دا کہ ارے بنیادی وڑ ئٹ دانا شوق کہ ارے اسکہ صحافی ئس، صحافت ٹی کہ ارے دا کیمرہ مین ئس ئس۔ دا کہ ارے تینا کیمرہ ٹی کہ ارے مخلوق نا، معاشرہ نا ڈکھ و ویل آتے، خوشی تے کہ ارے تینا کیمرہ نا نوک ٹی بند کریکہ و تالان کریکہ۔ دادے اسہ دانا خواہش ئس ئس کہ ای ہندنو اسہ فوٹو ئس ہلیو کہ ہرا کنا عروج نا سوب مرے، ای کہ ارے شہرت ہلیو، مشہور مریو۔ اللہ نا قدرت ءِ۔ 1993 ٹی سوڈان ٹی نمے کل ءِ خبر ءِ کہ اسہ شدید و سخت و قحط سالی اس مس۔ دا قحط سالی ٹی کہ ارے کیہی بندغ آک موت ئنا باٹی ہنار، تپاخت کریر، کمزور مسر، لاغر مسر، بھوک و افلاس نا شکار مسر، لنگڑی و بینگنی اوفتے کہ ارے تباہ کرے۔ تو دا مون کرے، دا خواجہ مون کرے سوڈان نا پارہ غا۔ ہنا، ہنا تینا کیمرہ ٹی کرے، کیہی کیہی سین آتے، کیہی منظر کشی تے کرے، قید کرے، بند کرے۔ اسہ وخت ہندن مس کہ او بس اسہ جاگہ اس سلیس۔ دا منظر کشی اوڑکہ اسہ کنڈان تو کامیابی نا بھلو سیڑھی اس مس۔ منظر دہن اس، منظر دہن اس کہ او خننگ ٹی ءِ کہ اسہ چنا سے بینگنی و لنگڑی اودے اونا جان آ کہ ارے، صرف اونا کہ ارے، ہڈ آک و ترک آک کہ ارے، مُر آن حساب مرہ۔ کاٹم ءِ کہ ارے گوڈہ غاتیا تخانے، ست اف تہ، بینگنی ست ءِ تہ درینے، کمزور کرینے تہ، وس اف تہ کہ مونا کائے جاگہ اس رسینگے۔ تو دا کہ ارے، دانا خڑک آ کہ ارے اسہ گدھ اس، ہراسٹ ءِ نن ڈونڈ خورا چک پانہ، مردہ خورا چک پانہ۔ دا انتظار ٹی ءِ کہ دا چنا، دا چنا نا سہ کائے کہ ای دادے کُنیو۔ اور دا کہ دا منظر ءِ خنا، دادے تو تینا کیمرہ نا نوک ٹی بند کرے اور سر ہلک۔ خیر، دا ہرا کہ منظر ءِ او ہلکسس، داڑان دادے بھلو پذیرائی اس، بھلو پن اس رسینگا، ملک آ کہ رسینگا، مخلوق کہ ارے دانا انٹرویو کننگ کے، چینل آتیا، دیوان آتے ٹی، مجلس آتے ٹی، کچاری تیٹ دادے بٹنگارہ اور دانا کہ ارے ہندا کارکردگی نا کہ ارے، ہندا فوٹو نا کہ ارے، اوڑان ہرفیرہ۔ تو او کہ ارے بیان کریکہ، مخلوق بھاز خوش مسکہ۔ تو اسہ وخت اس عجیب و کمال اس مس کہ اسہ پروگرام اسے ٹی دا کیمرہ مین ساڑی ئس۔ اور داڑا کہ ارے، دانا پن، عزت مند آ ہروکاک، دانا پن کہ ارے کیون کارٹر ئس۔ کیون کارٹر آ کہ ارے، خیر، او تینا گپ و تران آتے تو کرے کچاری ٹی، دیوان ٹی، ہرا ٹائما کہ اسٹ ئس آڈینس آن بش مس، اوڑان ہرفے، اوڑان سوال کرے کہ نی بھاز جوان کرینس، بھاز جوانو منظر کشی اس، تصویر کشی اس کرینس، حق اس ادا کرینس۔ نی دا ہم پا کہ چنا نا انت حال مس، چنا نا بنف کہ نی اودے ہرا دیر آ، ہرا جاگہ غا سر کریس۔ تو دہنکہ اسٹ نا نت آ شیف آن کہ زمین پیشتمے، دادے شاک اس لگا، جھٹکہ اس لگا، کیون کارٹر ءِ۔ او زرس کہ ارے، دم ہلک و ہمت کرے، صرف ہنداخس پارے کہ دا بارو اٹ کنے علم اف۔ ولدا ہمو، ولدا ہندا سوال کروکا پارے، کنا خیال پائے گڑا اوڑے ارا گدھ ئسر۔ اسٹ ہمو ئس کہ چنا نا ساہ نا انتظار اٹ کہ ہرا ٹائما او تپاخت کیک، اونا روح پرواز کیک، گڑا ای اوڑا حملہ کیو، تینا خوراک جوڑ کیو تہ۔ ایلو گدھ ہمو ئس کہ اوڑتون کیمرہ اس ئس، سلوک ئس اور اونا فوٹو ءِ ہلنگ ٹی ئس۔ کاش کہ نی اودے کہ ارے، ہمو وخت آ کہ اقوام متحدہ نا کنڈ آن کہ اوڑے فیڈنگ سینٹر اس ئس، اوڑے رسیفیسہ، او چنا نا مدد ءِ کریسہ، اور اگہ او ساہ ءِ نی بچفیسہ۔ اور دا اسہ بھاز بھلو سوال اس ئس کہ کیون کارٹر ءِ کہ ارے، خورہ غان با کنگ، او ہرا ڈول کہ کرے، ہرا وڑ کہ کرے، ہرا ٹائما دا پروگرام چھٹا، او تو بش مس، سر ہلک، لیکن دا غم، دا سوال، دا ہیت اودے کرے تہہ آن ہندن کوکلا کرے، ہندن کمزور کرے کہ دا ڈپریشن اٹی ہنا، دا بندغ ڈپریشن اٹی ہنا۔ اور ہموہی سال او انتئے کہ سوچنگ ٹی ئس کہ ای اسہ انسان ئس بچفتوٹ، ای صرف ہندا فوٹو، ہندا شہرت نا وجہ غان کہ داڑے کنے باقاعدہ طور پر کیون کارٹر کہ ارے، پلٹائزر انعام تو اوار اوار کئی انعام آتے دوئی ہم کرے۔ دا پین دنیا نا انعام آتے ہلک۔ تو دا بے معنی مسر اونا مونا۔ دا انعام آتا کل بے معنی مسر۔ دا شہرت اونا مونا بے معنی مس۔ اودے خبر تما کہ ای انسانیت نا خذمت ءِ کتنٹ کہ اسہ انسان اسے نا کنا مونا جان ہنانے۔ دا ہیت دادے کنسا کرے۔ اور ہندا ہی سال، دا 1994 نا گپ ءِ، کہ دا پاہو تس تینے، دا خودکشی کرے۔ عزت مند آ ہروکاک، ہرا وڑ ئنا کہ دا اسہ کہانی اس ئس، دا کہانی تو ئس، لیکن داٹی سبخ انت ئس؟ نما ذہن ءِ، نما سوچ ءِ، ظاہر ءِ بہتر سوچ ارے، لیکن کنا دا سوچ ئنا مطابق آئے روز ہر دے نن خننہ، روڈ آتے ایکسیڈنٹ آک مریرہ، باہمی جیڑہ غاک مریرہ، خننہ مخلوق ءِ کہ مصیبت اسے ٹی ءُ۔ نن کشنہ اول موبائل ءِ، دا نظارہ ءِ، دا منظر کشی ءِ تینا موبائل ٹی اسیکہ بند کینہ، تاکہ نن ایلوفتے کٹن، ایلوفتے آن سبقت حاصل کین کہ بھائی نن دا پروگرام ءِ تو ای کریسٹ، راہی کریسٹ۔ ہنداڑے ایکن آن بھاز بھلو نقصان اس مریک۔ اگہ نن ہندا منٹ آتے ٹی ایدھی سینٹر والا تے کال کننگ کینہ، 1122 والا تے کال کننگ کینہ، دا بندغ نا مدد و نصرت ءِ کننگ کینہ، اکثر دہن کپنہ۔ ننے خبر اف کہ نن اولیکو گدھ ان یا ارٹمیکو گدھ ان۔ ننے داڑا سوچوئی ءِ۔ بروکا پروگرام اسکا ہندا امید اٹ موکل کینہ کہ تینا جوان انگا سلاہ و سوج آتیان ننے معلومداری ایتورے۔ اللہ نا امان اٹ۔